Blung hlâo kâo mơni kơ Ơi Adai, kâo mơni kơ jih jang ayŏng adơi ta pô. Anăn yơh ră anai kâo păt lăng mơ̆ng đei. Leh anăn tơdah ruai đa đa ƀing adơi. Anăn yơh, ră anai ta ƀuh lu yơh tơlơi tơnap tap ayŏng adơi plơi pla ƀon sang kơnung djuê ana ta. Anăn yơh, ƀiă lĕ mâo pô thâo, ta thâo. Anăn yơh. Tăm dê, ta nơ̆ng la, na la dôk. Samơ̆ bi kơ klei ta lĕ rơngot hning kơ mơnuih ƀon sang ta. Rơngot yơh, ayŏng adơi. Anăn yơh kâo rơngot nanao, kâo mơtă mơtăn nanao kơ jih jang ƀing ayŏng adơi plơi pla ƀon sang kơnung djuê ana ta. Anăn yơh ta lĕ tơlơi khăp ñu phara, ƀing ayŏng adơi, tơlơi khăp. Anăn yơh ta lĕ tơlơi khăp anăn. Pô tra ayŏng adơi dôk pơ čar Mi ta lĕ ta krŭ. Ta lĕ ta krŭ, ta thâo čiăng, ta thâo khăp kơ mơnuih ta. Samơ̆ ñu lĕ ñu ƀuh mâo tơlơi khăp, ñu ƀuh mâo tơlơi čiăng, ñu lĕ ñu tơlơi krŭ, samơ̆ kâo ƀuh ƀu hmâo ôh. Tui hŏng kâo dlăng, ƀu hmâo, ƀu djơ̆ lăn. Yua kơ kâo mĭn ƀu hmâo, ƀu djơ̆ lăn. Yua kơ nik ta lĕ, ya pô tui ta, ta mơĭt mơnơ̆ng kơ ƀing anăn đôč jing ƀơ̆ng yơh. Samơ̆ ƀing ngiao mơ̆ng anăn, ƀing ƀon sang anai dih thâo ƀuh prăk kăk, thâo ƀuh đôč ƀơ̆ng. Samơ̆ tơlơi lĕ ta mâo tơlơi khăp, lĕ ta krŭ. Samơ̆ tơlơi krŭ, tơlơi khăp tui anăn ƀu djơ̆ ôh tơlơi anăn. Anăn yơh, čiăng kơ ta lĕ ta mâo tơlơi khăp. Samơ̆ phung nik nak ñu tơlơi khăp yơh tui anăn ƀu djơ̆. Sĭt tơlơi khăp ta lĕ ta krŭ, anăn ta khăp jih kơ ayŏng adơi plơi pla ƀon sang kơnung djuê ana ta pô. Tơlơi krŭ. Ta lĕ sa arăt hŏt mâo tui ñu, ta djŭp čô kƀăk, čô kƀăk. Ƀiădah sa anôk ƀơ̆ng, ta ƀơ̆ng čô čđeh, čô čđeh, čô mbeh. Ƀiădah prăk, ta mơ̆ng dih 100 đô, mơ̆ng Mi dih. Ta truh ti anăn dŭm mơnuih ta, ƀơ mâo lu ta čô 5 baht. Anăn klei mâo tơlơi khăp. Lăm ĭt mă dŭm kơ ƀing đuĕ tui ta, dŭm kơ ƀing anôk ta leh hluai ta. Jing anăn pă tơlơi khăp, ta tui ta krŭ kơ ƀon sang, tui ta krŭ kơ plơi pla. Krŭ kơ địa vị ta pô, krŭ kơ tơlơi khăp ta pô, krŭ kơ tơlơi ta čiăng, mục tiêu, mục đích ta, ta čiăng anăn. Ta čiăng kơ ƀuh mơnuih lĕ đuĕ tui ta, ta ngă kơ tơlơi drưh kơang ta pô. Tui kâo ƀuh. Yơh ta, klei krŭ kâo pô, kâo dlăng. Ta lĕ, ta krŭ jing mâo klei khăp jing. Anăn yơh kâo pơmĭn. Anăn yơh mơ̆ng Thái kơwưh, ñu ĭt hriê mơai ƀơi, ta lĕ ƀơi Facebook, ƀiădah anăn ƀơi WhatsApp, Zalo kâo. Ta kơwưh kâo kơ prăk. Kâo rơngot mơh ƀing adơi. Kâo čiăng brơi ƀing ih. Samơ̆ tơlơi khăp ta ƀu thâo brơi čô. Tơlơi ta brơi čô, pă tơlơi khăp ta lui, pă tơlơi krŭ ta lui, tơlơi ta khăp ta brơi čô. Anăn yơh kâo ƀuh kâo ñu pha. Anăn yơh arăng ƀuh arăng pha. Jing ƀơ̆ng mah čô anăn lu hlual, lu hlual, lu hlual, pơang, wĭt pơang anăn kơ ƀơ̆ng trơi, kơ kơtang yơh. Yơh ta lĕ kơt bruă ta rŭng ta čem. Lĕ mâo tŭ kơ ƀơ̆ng trơi, ƀơ̆ng anai trơi, ta kai kơ bliêng bliêng nao, pô kơ rơpa weh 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 tŭ đăm nao. Anai anăn mơh. Čiăng mă kơ čô, khăp mă kơ čô anăn yơh. Pơang mă, wĭt pơang nao. Lĕ mâo tơlơi khăp, hiu kâo pơ anai lĕ kâo pơ dih dơ̆ng. Anăn kâo rơkâo klei pap kơ jih jang ƀing ayŏng adơi dôk Thái Lan. Anăn yơh hlơi pô mơĭt, hlơi pô kơwưh. Tơdah kâo mâo, Ơi Adai brơi mjun kơ kâo. Kâo ƀu djơ̆ tui anăn, klei kâo brơi. Čiăng kơ jih jang ƀing ayŏng adơi ta thâo kĕ, djơ̆ soh. Jih jang ƀing ayŏng adơi ta thâo mah, djơ̆ soh. Čoh bah čiăng kơ thâo krăl kơ tơlơi khăp. Anăn arăng pĕ tơlơi khăp yơh, tal mniê adơi. Thŭn ta kâo dôk pơ Thái Lan, ta lĕ anăn wa mčăm ĭt prăk. Kâo hmư̆ arăng lĕ 99,000 Thái. Ñu dê. Samơ̆ dŭm ƀing đuĕ tui ñu đôč, dŭm ƀing anôk ta lĕ đuĕ tui ñu đôč khăp. Rơngiao mơ̆ng anăn ƀu hmâo tah. Samơ̆ ta lĕ ta krŭ, ta thâo khăp, pă thâo khăp anăn. Kâo dôk ƀơi anăn thâo ƀuh prăk kăk ƀơ̆ng, thâo ƀuh ƀơ̆ng. Samơ̆ lĕ mâo tơlơi khăp. Anăn ta ƀuh ñu phara bĕ. Anăn lah kâo ƀuh kâo anăn. Yua snăn anăn klei khăp. Klei khăp lĕ mbha pơ mđơr, klei khăp lĕ mbha pơ knar. Anai lĕ čiăng mă kơ čô, khăp mă kơ čô. Leh anăn lĕ mâo tơlơi khăp yơh. Ta ƀuh anăn yơh tơlơi ta đaŏ. Tơlơi ta, yơh ta lĕ tin, đaŏ. Klei anăn, anăn kâo dlăng ƀu djơ̆, đối hŏng kâo, kâo dlăng ƀu djơ̆. Anăn ayŏng adơi dlăng djơ̆ ñu pha, samơ̆ đối hŏng kâo, kâo dlăng ƀu djơ̆. Klei khăp. Anăn ta krŭ, ta krŭ anăn prŏng biă mă tơlơi krŭ. Krŭ anăn prŏng biă mă, khăp kơ jih jang kơnung djuê, khăp kơ jih jang ƀing mơnuih dôk hơdĭp tar rŏng lăn ala dôk ti Việt Nam anăn. Ta khăp jih. Samơ̆ lĕ ta khăp mă dua tlâo drơi. Ƀing dôk tui tan ta lĕ khăp yơh, krŭ yơh. Ƀu djŏ yơh anăn, ƀing ih tui. Djŏ yơh anăn. Anăn yơh, đối hŏng kâo, tơlơi krŭ, ta ƀu thâo kral mĭt, ƀu thâo kral amuôn, ƀu thâo kral ayŏng, ƀu thâo kral adei. Tơlơi krŭ, krŭ kơ jih jang mnuih ƀuôn sang. Samơ̆ mâo pô triă ñu ƀu čiăng, mâo pô triă ñu čiăng, mâo pô triă ñu pơkdơ̆ng, mâo pô triă ñu pơkdơ̆ng. Anăn tơlơi krŭ. Ta pơmĭn jih jang anăn hluai ta soh ƀu mâo. Anăn yơh klei lăn čar Mi lu biă mă đảng. Samơ̆ ta lĕ pô plĕ lu kơ hčâo anăn, hčâo yơh dưi. Samơ̆ pô mkăn ƀu dưi. Samơ̆ ta pơmĭn anăn lĕ pran jua djŏ hrăm, čô mâo djŏ hrăm. Anăn ta pơmĭn. Ta čiăng. Ta pơmĭn lĕ djăp mnơ̆ng ta bruă ta lĕ, ta krŭ. Anăn yơh. Nĭt truh ƀơi anăn. Anăn yơh dơ̆ng mơ̆ng ta truh ƀơi anăn yơh ta lĕ bruă đưm dih, đúng lẽ ra anăn bruă ai Kŏk chịu trách nhiệm jih jang ƀing ayŏng adei ta truh ƀơi anăn. Anăn yơh, tơdah ta lĕ ta đuĕ anăn ƀơi anăn ai ñu, ta ƀu lĕ, ta đúng lẽ ra lĕ, ta čơđuĕ anăn prăk ñu mơh djŏ. Lĕ truh ƀơi anăn, tơlơi ta lĕ bảo kê ƀơi sang hma dih ñu kơ djŏ. Samơ̆ ñu lui raih hĭ ta, ƀu čiăng kơ ta, ƀu khăp kơ ta. Leh anăn. Ƀing ta đuĕ hriê mơ̆ng dih, truh pơ Thái Lan. Truh pơ Thái Lan anăn, lui raih hĭ ta, leh ta đuĕ tui Yuăn, ta khăp kơ Yuăn, ta čiăng kơ Yuăn. Leh anăn, djăp mnơ̆ng ta huĭ kơ ta truh pơ čar Mi, huĭ kơ ta truh pơ Canada. Samơ̆ knhal tuč, ayŏng adei thâo yơh. Knhal tuč, ta truh pơ Canada, truh pơ Mi, truh pơ anăn dih lĕ ƀing dôk pơ Thái Lan dih, ñu kwưh kơ ta, rơkâo mơ̆ng ta lĕ tơlơi krŭ ƀu thâo khăp, tơlơi anăn ƀu thâo khăp. Ta čang kuă anăn hlŭn hlăt yơh Yuăn lĕ nạn nhân đuĕ tlaih mơ̆ng drei tơngăn anăn ktư̆ juă. Samơ̆ ta truh pơ anei lĕ ta dơ̆ng ƀu thâo khăp. Ƀu djŏ ti anăn ôh. Đúng lẽ ra, ƀing dih pô ƀu thâo khăp kơ ta. Lui raih ta, ta kwưh kwah, ča čŏt tlaih, ča čŏt anei. Leh anăn dơ̆ng kwưh kơ prăk kăk. Djŏ ñu prăk kăk, ƀing dih kơ djŏ ñu. Pô đuĕ tui ai Rŏng, ai Rŏng chịu čiêm rông prăk kăk ñu. Ta đuĕ tui ai Kŏk, ai Kŏk čiêm rông chịu prăk kăk ñu. Đuĕ tui Mŭt, Mŭt čiêm rông chịu prăk. Jih jang čar Mi hlei ta đuĕ tui, pô anăn yơh tui ta lĕ, čiêm rông ta. Samơ̆ ta pơmĭn anăn ta pơneh wĭt ƀing ta hriê mơ̆ng Thái Lan dơ̆ng. Pơjah wĭt ƀing ta hriê mơ̆ng Thái Lan dơ̆ng. Klei anăn nik thâo djŏ. Kâo ƀuh kâo anăn phara yơh. Đối hŏng kâo, anăn kâo ƀuh sa čô mnuih lĕ truh kơ Thái Lan, mơ̆ng Thái Lan mă truh Mi, truh Canada kwưh ta, hil nač ñu kâo mâo. Đối hŏng kâo. Good afternoon. Thank you. You're welcome. Anăn yơh. Kâo ƀuh ñu pha bĕ. Anăn ƀing kâo amâo čăm ƀuah pô anei pô dih, samơ̆ kâo čiăng kơ jih jang ƀing hriê mơ̆ng Thái Lan brei mâo pran jua hiam, pran jua mguôp, thâo luă gŭ, thâo dlăng wĭt kơ ayŏng adei ta pô ăt kơ rơkơi. Ta čiăng. Samơ̆ tơdah ƀu dưi ngă, ta ƀu dưi čăm ôh klei anăn. Hi, how are you? Fine, thank you. Anăn yơh ta ƀuh, ƀing adei. Đối hŏng kâo, tơdah lĕ ƀing gơ̆ hriê mơ̆ng anei thâo lĕ mguôp hĭ, yua ta ƀing mơ̆ng Thái Lan hŏ. Ƀing mơ̆ng Kur kơ ƀlĕ dơ̆ng mơ̆ng 2007. Tơ 2007 mă trŭn nao ƀơi 2001, 2002 anăn. Kâo mơ̆ng anăn leh. Pô nik nak ñu. Tơdah lĕ ƀing anôk mơ̆ng Thái Lan hriê ƀơi anei dơ̆ng, truh ƀơi anei dơ̆ng, ƀing ƀơi Thái Lan thâo mguôp, thâo khăp, thâo čiăng hĭ djăp mnơ̆ng ta bruă ngă, kâo pơmĭn brei ƀing ñu blư̆ đuĕ tui ƀing ta dơ̆ng yơh. Anăn yơh, klei ta lĕ, klei đê ta lĕ, mnuih mrâo thâo klei lu. Anăn mnuih mrâo thâo klei lu sĭt. Anăn yơh mnuih mrâo anei, thâo ktư̆ máy tính, thâo ktư̆ điện thoại, thâo lăn anei, thâo dih. Ta dôk pơ Thái pă kơ jai klei Thái thâo. Samơ̆ ta ƀu tŭ ư mơh klei thâo gơ̆, ta ƀu tŭ ư mơh. Ta ƀu thâo. Anei anăn mơh ta ƀuh. Ƀing khua hđăp, ta lĕ khua anăn ƀing dôn, ƀing tha hđăp. Hră ta thâo, anăn ta thâo djă lơbơ̆k, djă jông anei dih. Ta krŭ anăn ta krŭ hŏng hră, ta krŭ anăn krŭ hŏng mơar. Kơnh anăn dlăng mưč mač kơ ta thâo pơ boh hră anăn, ơi ta điăt thâo gơ̆t. Leh anăn ta bi mĭn tui anăn. Pă ƀuh ta điăt tlei thâo kơ ta, ta bi mĭn tui anăn. Ta čăm člut gơ̆, yơh čăm člut, yơh čăm mơh mniê dih. Ta pŏk ih gơ̆, ih thâo gơ̆ ih ta điăt anei, mơi anei pơbrin thâo. Ta mtô ñu, ta mblang ñu, tlei hdĭp mnuih ƀuôn sang ta pô. Leh anăn mblang kơ tlei hdĭp knŭk djuê ana ta pô. Yua gơ̆t ta hriê yua klei ktư̆ juă. Anăn kơ gơ̆ thâo tui nao nao, ƀuh nik nak gơ̆ ƀuh thâo gơ̆, anôk gơ̆ khăp, anôk gơ̆ čiăng. Pơ anei anăn. Leh ta đánh giá, pô anei đánh giá hĭ tơi đeh ta. Ta đánh giá hĭ pô pha đeh gơ̆ anei dih gơ̆ jing ngă gơ̆ mất lòng tin mă mơ̆ng anăn yơh, gơ̆ tah pran anei dih gơ̆ ƀu čiăng tham gia djăp mnơ̆ng ta bruă kăm ta. Kâo ƀuh klei anăn rơngôt bĕ ayŏng adei plei pla ƀuôn sang. Anăn yơh, ta čiăng kơ jih jang ƀing ayŏng adei plei pla ta thâo, čiăng jih jang ƀing ayŏng adei plei pla ta treng. Anăn yơh pô nik nak ñu. Anăn yơh kâo rơkâo klei khăp, rơkâo klei pap mơ̆ng jih jang ƀing ayŏng adei dôk ƀơi Thái Lan, ƀơi Việt Nam, ƀiădah ta kwưh kâo. Anăn yơh tlei khăp, kâo čiăng kơ prŏng bĕ. Tlei khăp, ta čiăng kơ đĭ kyar bĕ. Tlei khăp, ta čiăng kơ ta lĕ prŏng bĕ, djăp mnơ̆ng ta bruă. Anăn yơh. Tơdah anăn lĕ ta ƀu đĭ kơ prŏng ôh, ta ƀu bi mĭn ôh. Tlei khăp anăn jing hĭ. Ƀrư̆ ƀrư̆, ƀrư̆ ƀrư̆ yam. Leh ta điăt ƀrư̆ ƀrư̆ ñu kdŭn. Ñu mlâo hiâo thơ. Leh ñu. Tăng kơ jing hĭ. Kâo găn tơ lăn ƀu yơh tơ. Găn lăn pui hrah, lơbat. Anăn yơh. Tơdah ta čơlĕ, ta ƀu dưi čăm ôh kơ ta điăt anei dih. Yua kơ ta mâo lăn mtô mblang, ta mâo anăn, anăn yơh arăng mơni. Lô kơ pi ten ƀă anak dôk ung nao hriăm ƀơi 12 thŭn nao hriăm. Klei mtô mblang anăn. Anăn yơh, ta anei jing ta iŭ bi mă djăp mnơ̆ng ta. Săm ta gĭr ktir, ta ƀuh lĕ kơ Aê Diê čiăng kơ ñu mâo tơlơi thŭn mlih. Klei anăn mơ̆ng tơi ta. Anăn yơh, ară anei čiăng kơ jih jang ƀing ayŏng adei plei pla ƀuôn sang ta thâo. Anăn yơh ta čiăng kơ ta prŏng tơlơi khăp, ta khăp kơ jih jang, ƀu djŏ ta khăp hlei pô tui ta, ta khăp hlei kơ ƀing anôk jĕ ta jing. Tơlơi khăp anăn yơh kơ jih jang ƀing, kơ djŏ jih jang ƀing dơ̆ng, djŏ jih jang ƀing. Djŏ, anăn yơh tơlơi khăp. Anăn yơh lĕ tơlơi khăp điêt mơh, ñu tŭ, ñu ta lĕ dôk điêt, mơ̆ng tŭ prăk điêt. Čăm jih jang ñu kơ ñu ta anăn. Anăn, ta lĕ hlei pô, hlei pô thâo, pô anei mĭt, pô anăn, pô anăn, pô tui ih anăn mĭt, pô dih, pô dih tui. Anăn ta mâo sa pran jua krŭ yua kơ prăk. Anăn ñu mục tiêu, mục đích ta ngă kơ prăk, anăn mục tiêu, mục đích ta đuĕ hlue prăk. Jih jang bruă ta ngă čang hmang anăn. Ta lĕ ta čiăng kơ, yua ta lĕ mâo anôk đặt mục tiêu soh bruă ta ngă. Anăn yơh ta čiăng kơ dưi, ta čiăng kơ mâo. Ƀu thâo mâo, ƀu jing tơ jih prăk anăn luč pran jua. Jing kơ pran jua ta anăn, tơlơi ta khăp kơ prăk jing. Ƀu djŏ lĕ tơlơi ta khăp kơ dôk ta čiăng, ƀu djŏ lĕ tơlơi ta khăp kơ bruă ta, ta čiăng. Anăn kâo ƀuh ta ƀu mâo tơlơi khăp, ta ƀu tơl tơ hnŭng tơlơi khăp kơ lăn čar. Pô dih kwưh kơ prăk, pô tơi kwưh kơ prăk, pô anăn kwưh kơ prăk. Kâo ƀuh klei anăn jing klei rơngôt hning. Kâo ƀuh klei anăn jing hĕ ta lĕ klei rơngôt kơ ayŏng adei plei pla ƀuôn sang kơnung djuê ana ta. Anăn yơh, mdơi tinei ta ƀuh. Anăn yơh ară anei ta čiăng kơ ta mlih kơ mrâo. Leh anăn lĕ ta mâo tơlơi khăp prŏng, mâo tơlơi khăp tơđơr bĕ, sa ƀơ̆ng mnơ̆ng ƀơ̆ng, sa mnơ̆ng huă. Tui lah bruă đuĭ sĭt mơh, ta lĕ anăn ƀu bŏ mbah, samơ̆ tơ anôk ta lĕ ƀuh nik nak ñu yôm bhăn. Samơ̆ tơdah anăn ta lĕ brei prăk ya tăm dih ta mơ̆ hing anôk. Ta lĕ ƀing ơi kâo kŭng mĭt prăk ƀơi Thái Lan dơ̆ng kâo truh anăn. Kŭng mĭt, samơ̆ jih ƀing yơh ƀu mâo pô mâo. Pô ñu khăp đuič ñu čiăng, pô ñu čiăng đuič ñu mĭt. Grăp brei kơ prăk. Samơ̆ jih grăp grăp čô ƀu thâo mâo. Anăn yơh ta ƀuh klei anăn jing rơngôt hning bĕ ƀing tơ, djuê ana ta mă bruă, djuê ana ta tgŭ đĭ ƀu mâo, tgŭ kơ prăk. Leh ƀing pơ čar Mi dih anăn mơh. Tơlơi krŭ hlei pô mâo prăk kơ dưm mă bruă, tơ ƀu mâo prăk, knŏng kơ klei khăp čiăng ngă bruă sĭt ƀu thâo mâo, čiăng kơ prăk mơh thâo ngă. Anăn yơh ară anei. Pô nik nak ñu ta dôk tơ Thái Lan anăn tnap biă, kâo thâo mơh. Samơ̆ ta pơmĭn wĭt, ta krŭ anăn ta đăm mĭn ôh. Ta lĕ anôk ƀơ̆ng huă anei dih, djŏ kâo dôk pơ Thái Lan. Kâo mâo kwưh rơkâo sa čô ƀing dih. Ta lĕ prăk kăk anei dih, djăp mnơ̆ng ta, ta lĕ pô anei pô dih. Samơ̆ ta lĕ mâo pô čiăng mơĭt kơ kâo, mâo mơh. Ta lĕ samơ̆ pô nik nak. Samơ̆ arăng mơĭt. Ta ƀu kwưh rơkâo, ƀiădah arăng brei ta mă. Samơ̆ đôi khi ta lĕ ta ƀu čiăng mơh. Anăn yơh kâo ƀuh. Anăn yơh ƀing ayŏng adơi ta mơĭt hriê. Yơh ta lĕ pô anăn truh mrâo, pô dih truh mrâo, truh pơ Thái Lan. Mơĭt hriê brei kâo thâo, brei kâo dlăng tơ klei lĕ, yơh ta lĕ brei ta čiăng djru, kâo ƀu mâo dưi sa mta. Ta dưi sa mta, eo ƀing pơ čar Mi dih arăng mâo tơpul, arăng mâo tơpul, mâo ƀing Leh anăn dơ̆ng lĕ pô mtrŭn bruă đưm đă hlâo dih. Leh tơpul ta Sang Pŭ Ană Čư̆ ñu bi gui boh ktraŏ ñu pô. Leh tơpul Mŭt bi gui tơlơi boh ktraŏ ñu pô. Pô anăn dê bi gui bruă pô yơh. Đăm lĕ bruă arăng mă brei ta gui, anăn ñu ƀu djŏ, bruă arăng anăn brei kơ ta djă, anăn ƀu djŏ ƀing ayŏng adơi. Bruă anăn bruă djiê mnuih, bruă ktraŏ, ƀu hiam ôh. Čiăng kơ jih jang ƀing ayŏng adơi ta thâo hluh kơ bruă anăn. Anăn ta truh hŏng bruă Kơk đưm, ta tŭ tơlơi tnap yua kơ bruă Kơk, leh bruă Sang Pŭ Ană Čư̆, tơpul ƀing ñu anăn. Brei ñu yơh gêñ gui. Ƀu brei ayŏng adơi ta. Ayŏng adơi ta hlŭn hlăt đuĕ tlaih mơ̆ng dih truh ƀơi anei anăn soh bưng mei leh. Ya tơlơi kâo, ya lu ƀing ayŏng adơi ta tlaih mơ̆ng Thái Lan, nao Mi, nao pơ Canada, Finland, ƀôdah čar mkă mkăn. New Zealand anăn hiam mơak biă. Samơ̆ pô nik nak ñu ta pơmĭn lĕ ta čiăng kơ ƀing ta dơ̆ng hdơ̆ng ta gui trách nhiệm. Kâo ƀu čiăng. Yua kơ lĕ, yua kơ ta anăn jing hĕ, yua tơlơi hlŭn hlăt tlaih leh. Samơ̆ tơdah bruă ta ngă hiam, ta dưi, ta mơak čê. Tơdah bruă ta ƀu dưi, anih ta ngă. Tơdah ta ƀu dưi čăm ƀôh leh ƀing ayŏng adơi ta đuĕ mơ̆ng Thái Lan truh ƀơi anei, ơi, ƀu djru muai, ƀu čiăng kơ muai, ƀu hdơr wĭt, lĕ nao leh ƀu hdơr wĭt. Jih jang ta jing hlŭn, jing năng ñŭn kơ bruă ƀing mă bruă čar Mi dih soh. Samơ̆ truh ară anei ta lĕ ƀuah pô anei, jam pô anăn ƀu djŏ, ƀing ayŏng adơi. Anăn yơh, truh tinei čiăng kơ ƀing ayŏng adơi ta mrâo kŭng kâo wĭt ngă bruă hiam, bruă tpă, bruă gơ̆t ta ƀuh, bruă bŭt ta thâo, brei ta tự do tơlơi mĭn ta pô, tự do tơlơi mĭn ta pô. Anăn yơh, ƀing dôk tơ Mi, ñu knŏng čiăng mơ̆ng ñu ai khua, ñu čiăng mơ̆ng ñu khua mrâo, anei dih pđĭ ñu pô, ñu pô yơh ƀing Ama Čăm, anei dih Y Phơ, ñu lĕ mơ̆ng ñu leadership, ñu lĕ mơ̆ng anăn. Tui dăng ta ƀu lĕ, tơlơi ta lĕ ai khua, săm leadership pă. Yơh Mŭt, Duen ñu ƀu lĕ ñu ai khua. Tơdah ih lĕ ai khua, ñu ƀu ư, săm ñu mdiăng lăm kăn, ñu lĕ ñu anăn tổng tư lệnh. Mà tơ ih mblang lĕ kơ tổng tư lệnh, anăn nik tổng tư lệnh. Tổng tư lệnh anăn jih ling kahan, jih bruă, jih mnuă anăn knŏng ti ñu yơh. Yơh tơlơi Việt Nam anăn lĕ Tô Lâm. Yơh čar Canada anei dôk ta mtao. Yơh čar Russia ñu dôk ta Putin. Jing anăn quyền jih, ñu blah ngă, ñu mdơi, ñu mjưh ñu anăn, jing anăn pia dah luật lĕ tui hŏng tổng tư lệnh. Mà tổng tư lệnh lĕ jih ti ñu anăn. Mŭt, Duen ñu lĕ tổng tư lệnh. Săm bi kơ tổng tư lệnh anăn ƀing ayŏng adơi ta pơmĭn lăng. Tơdah mblang klei ta anăn ăt ai khua mơ̆n, ƀu mâo lŏ nao. Anăn ta ƀuh, anăn ñu dôk pô mă, dôk pô rjah, ai ñu yơh. Pô čiăng nao pơ Prăng nao, pô čiăng nao pơ Mi nao, nao pơ anăn nao, ai arăng yơh. Pô nik nak ai ñu bruă ñu, anôk dulai čiăng, bruă ñu ngă. Samơ̆ brei ƀing ayŏng adơi ta dôk pơ Việt Nam lĕ răng. Ƀing ayŏng adơi dôk Việt Nam lĕ răng bĕ, djăp mnơ̆ng mta bruă, huĭ kơ ta lĕ mơ̆ng tơlơi mplư, huĭ kơ lĕ mơ̆ng tơlơi mplư. Anăn yơh ta huĭ ară anei. Arăng ai arăng yơh, ta ai ta. Anăn lŏ kơ čăm čưh kơ mni kơ jih jang ƀing ayŏng adơi plei pla ƀuôn sang. Leh hlei pơdlăng djŏ, ară anei kâo dôk ƀơi rơngiao, kâo hiăp pơtač, kâo tơbiă ƀơi rơngiao rơbat ču. Anăn kâo rơngot biă mơ̆n, tơlơi ayŏng adơi rơbat ču djăp kơ phrâo tadi. Anăn kâo lĕ arăng anăn hriê mrâo, arăng dua pô deh, tlâo pô deh, pô tơdah čăm blơi container, kâo anei rơbat ču čơng nanao, anei anăn rơngot mơh, ƀing ta yơh rơngot mơh. Ta jing mnuih ta thâo rơngot mơh, samơ̆ ta rơngot kơ ta, ta pơmĭn kơ ƀuôn sang ta dơ̆ng. Tơnap hluh kơ ta dơ̆ng, amâo lŏn wa, amâo lŏn dai, amâo lŏn wê, samơ̆ ta dôk mơ̆ng anei ăt ta tlaih leh, dưi leh, hlôi ƀu leh, anăn ta pơmĭn anăn yơh. Čiăng kơ kdlưn dlei yơh ta lĕ. Blơi leh dua, blơi leh tlâo yơh arăng tŏm container anei dih anăn pô wa. Čiăng blơi mơh boh leh mơh lơbat su hĭ lĕ. Ba hiu anak mơh, hiu dlăng ba kyâo mtâo, ba dê ƀnăn anăn. Kăn dưi mơh anei nă. Mơ̆ tơm lĕ arăng dưi pơtra nao arăng bưng myun anei, arăng ƀu mâo mĭn leh anei leh anăn, arăng mĭn mă sa kơ prăk kăk, kdrưh ang arăng pô, hing ang arăng pô, tơlơi hdĭp arăng pô. Ñu plai bĕ ƀing ayŏng adơi. Ta pơmĭn kơ tơlơi ktraŏ tơnap ƀuôn sang ta anăn lĕ ta rơngot hning amâo nao tloh sa mta. Anăn ñu kơ kâo klei khăp pap kơ jih jang ƀing ayŏng adơi plei pla ƀuôn sang. Čiăng kơ ƀing ayŏng adơi ta hluh thâo kral. Leh anăn mâo tơlơi khăp bĕ, tơdah ta krŭ, leh tơlơi khăp tăm ti bĕ, ƀu djŏ leh khăp kơ pô dôk tui ta. Leh ta čĭm dŭm mĭn dôk tui ta trao băk leh pŏk băk blang, băk blang, anăn yơh ta čiăng kơ jih jang ta khăp kơ jih jang ƀuôn sang plei pla, tơnap ƀun rin tŭ. Leh anăn yơh ta tĭng kơ plei pla yơh. Ƀu mâo lĕ pô tui ta, jih jang plei pla ta jing tui ta yơh. Sat tŭ, hiam tŭ, tơdah bruă ta ngă tui, gơ̆ ƀu tui, gơ̆ ngă ƀu tui ta, bruă gơ̆, ƀiădah gơ̆ ngă soh anăn yơh dăp gơ̆ anăn. Gơ̆ mâo hdră gơ̆ djăp čar, gơ̆ mâo hdră gơ̆ pô anăn yơh. Čăm čưh kơ mni kơ Aê Diê, mni kơ jih jang ƀing ayŏng adơi plei pla dôk hiam hŏ. Tui anăn yơh.